Sravostit ikko upasok. Dhormoganiloi ekkore puro guri dhormo sangadik guri paledo. Sangadik guri dharmik elo. Sil, sini dole guri paledo. Ebong ki sei gunani, dhormor gun, Buddhor gun, dhormor gun, songhor gun, sei gunani soron gurite guri nitto tar sil bongo ni hono. Te thik moto Buddho sasonor proti onurokto, Buddho sasonore sahajjo sombol gorer na no gorer, dan gorer na no gorer, thik moto bhantegunore dekbhal gorer na no gorer, sini nijore nije sob somoi rini se saido. Ei dharmik manuj oi de. Asole prokrito pokke jara nahi geni, jara gecche geni, tara pholona sil palar, dobona sil no palar, pholona dharmik, dobona hoyede pabi, pholona Buddho hiyongot jai, dobona hiyongot no jai. Tara ei jokke doro dorani no san. Tara sande mor silun thik agon na nei. Mui je hiyode Panchashilore mui dole guri rokkena bekkun gorongor na no gorongor? Mui thik moto mui Buddhore, Buddho sasonore seba pujo gorongor na no gorongor? Bhante dagire mui thik moto dekbhal gorongor na no gorongor? Bhantere thik moto mui seba pujo gorongor na no gorongor? Ini tara dole guri rini sande. Prokrito pokke ikko upasokor olode, ikko upasokor hoyekkani tar niyom kanun age. Jemen, prokrito upasok jibe obo, dharmik byokti jibe obo, ibe bhantegunor suge sugi oi, bhantegunor duge dugi oi. Bhantegunor lab sotkaranitte te sob somoi chesta gore. Bhantegunor sob somoi nirbighne te para para, enokke dhoronor sinte gore. Sot upasokor olode sedokke dhoronor gunani thai. To hudukko manuj jon agonne olode, osot byokti jon jara agon, tara olode nijor se silor gun, nijor se dhormor gun, ini rini no sine no jai. Tara manjo jinissani san. Holona hedokke gorer, dobona hedokke gorer. Te indi ekko togade togade, don ole bhantegunor silun pujono togana suru goron. Jemen hoi ikko holona bhante enokke de, dobona bhante enokke de, ei hodani hoi hoi beran. De, hintu gomani hoi hoi no beran. Otoso je bhantebor belai te se hodani hor, se bhanteboro hodokkani gun thai otoso. Hintu te se gununi no hoi. Manjor gun ganani no gore. Odukko manuj Buddho hoide el maji jatte agonne ade. El maji gune jemen bojong bojong ani hindu hindu ni obo dai loi beran. Thik sanni, odukko manuj jon agonne, tara olode bana bana bojongani bebe, bana bojongani bande. El maji une jemen bojongani bebe pedan doni. Ikko go buge, ikko go buge ta hi togai de. Te bana gumut togai de. O, thik todrup onusare ikko bojong manje, te bana manjor bojongani saide, bana manjor bojongani thubode. Te se bojongani bana bana te dekki olore thobode noi. Bojongani do thogai, bojongan delo. Te sen hi sot thobode? Na. Te sen oda dibode, sidi oda dibode. Dei? Otoso hintu gom drisso age, gom jiniso age. Tui jemen sei na tui. Tui jekan monot ekkan sei de tui. Jemen ei je go hukko. Go hukko yo uri pare, bongorabo yo uri pare. O? Te go hukko gu toge toge berai. Te bongorabo puro tutte uri uri berai. Bongorabo te sob somoi bana pulun toge toge berai. Hintu go hukko berai de te bana gune toge toge. O? Te hittei? Haron siyen olode tar sobab. Tarar nijosso ekkan sobab. Ekei rup bhabe manuchunoro sedokke dhoronor sobab thai. Bana bana bojongani toge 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 debak. Te sei bojongani jokke debak, bojongani jokke pebak, sigune sei bojongani ego jai, indi undi, indi undi, sidi didi beribakke. Oh, olona edokke gom noi, dobona edokke gom noi. Oh, bhantebo bile iyani gorede. Bhantebo bile umukke, sumukke. Bhantebo bile sil no palai de. Ei sannye dhoronor hoda. Te hintu jara nahi prokrito pokke jara gecchecche guri dharmik, ei dharmik manuchchune tara nijor dhormor gun, nijor silor gun, ei se jinissani obolokkon goron, tara sini san. Tara sob somoi sini san. Jodi mone gor mondirot geleyo, bhantebo hi sikki dilo? Bhantebo to, bhantebo hi holo? Ebong mondirot hi proyojon age? Mondirot hi lage? Ibeni sande. Bhantebo thik moto siyong hei par na no par? Bhantebo thik moto paniyo hei par na no par? Bhantebor thik moto uriber habor subor ba sibur, ini age na nei? Bhantebor thik moto tar beboharjo jinis, ini tar thik moto age na nei? Tara se jinissani thoi thoi tande. Hittei? Hittei togan? Haron se jinissani loi tar punyo oi di. Bhantebor pholonan nei, se jinissan te pat guri di pare. Bhantebor bile omukkanor hottor par, sengotte hottor par, ta jodi se jodi siyong jodi joge pare. Bhantebor bile hidi sibur nedi tattun, ta jodi tara jodi sibur jodi dan guri pare. Bhantebor bile belet nedi, ta jodi bhantebor jodi belet jodi dan guri pare. Bhantebor bile pholonan nedi, mondiror bile omukkon nedi, pholonan nedi, dobonan nedi, senokke dhoronor. Se jinissani jini nei, jini uporot age, se jinissani toge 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 thai di nitto hittei dan guribatte. Dan guribatte. Te se dan aro pholonabo bile dan gocche de, dobonat dan gocche de, omuge jomo dharmik, omuge sangadik gom, omuge sangadik hi hoide bhante dore seba pujo gore, ei nangan hebatte noi. Tuccho, tuccho se hi hoide osto lokko dhormor ei je nang hebatte, nang jos khyati obatte geni manye dangor dangor punyo hammoi tara odol bodol no goron. Tara se jinissani bodola bodoli no goron. Ei je nang pana, goda songsaro manje tara hi hoide gom hoda, songsaro manje tara hi hoide, tara sob somoi nang hinda, bhantebune tara sob somoi nang hinda, ini olode tuccho chetona. Tuccho chetona, hitte tuccho chetona? Haron tore manje gom hodakke ai. Tor bidiredi jodi, tor bidiredi iyen tui hobor pacchi gom na bojong. Tore manje dharmik holakke, tor bidiredi jodi tor jodi dhormor gun jodi no thai, tui jodi bana sine sokke dhoron nang toye bola jodi hocche, tahole tui ikko jogla, hicchu nei. Noney? To ekei rup bhabe senotte tara, se haronotte tara manje idu nang pebatte, manje idu ede, iye, mane manje nang hinibatte, manje idu dangor obatte, te se hamani no gore, boronso te olode punyo hamani toge toge thai di. Dharmik manuchchune olode dhormo hamani togan, punyo hamani togan. Ui, ugun olode, je bojong manuchchune tara olode hubonuloi bojong oi. Nitto se jinissan toge toge thandai. Pabor sitto bola manje, pabor sitto je manuchchottun thai, ei manuchcho tar nitto potto adi hingiri norogot jabo. Hingiri norogot jabo. Bana te se jinissan toge toge thai di. Senotte Buddho hi hoide? Murukko manuchchune nijor ugure, nijore nije, nijor ugure nije hena agede dok guri, hena ugurebatte, nijor ugure nije hena ugurebatte acharon goronde. Tor jodi ekko jodi sutro thai, tore hono jone ekka mane iye gocche de ai. Te tui sibe ugure hena ugurebatte, tui nitto mane hana togebede noney. O? Ei bojong manuchchune, pabi manuchchune, murukko manuchchune olode, bul bedoma manuchchune tara olode nijore, nijor ugure nijore nije, nijor ugure nije hena goronde. Hena gorebatte achar acharon goronde. Jemen, hedokke dhoronor Buddhor bhasai, Buddhor hodai, jodi sil no palele malen, jodi dustami acharon jodi golle malen, tahole sigun hamakkai guri norogot jan. Te tui ta poreyo sini goro. Tar mane to tui olode mane to sotru tui diye. O? Tara te hena ugurot tiya, ei janye dorodon. Te jibe nahi prokrito dharmik manuj, sei dharmik manuccho te olode hingirinei punyo oi, bana sini toge toge thai di. Hintu ke gurinei hubon golle punyo obo, hingirinei tare te upokar, upokrito guri paribo. Hubon hingirinei tare te sreshto gift di paribo. Dei, se jinissani toge toge thai. Jinghanir moddhe joto kisu ham horoj gor, jon gotte sat tui ham goroj, jotto kisu punyo hami de jat, jotto kisu pap kormo gotte sat, jotto kisu punyo kormo gotte sat, mui homme jibonor moddhe sreshto gift, upohar, ei upohar di parbe de olode judi bhabana judi sigocche oi. Bhabana judi sigile, tahole tor jinghaniyanore tui begottun dangor upadi, dangor upohar di parbe de. Hiya? Haron ei je punyo kormo, ei je pabo kormo, iyeniloi, ei achar acharoniloi manjor sorgo oi bote. Hintu sorgo oi bote tor jonmo chakrabo je bondo no oi. Jonmo chakra ekmatro bondo oide bhabana darai. Bhabana gurileyo jonmo chakra bondo oide. Te senotte dharmik bektiyune punyo kormor loge loge tara hide bhabana di kormine goron. To ei dharmik upasoke sob somoy tar silor gun, dhormor gun oni sob somoy sini se se thai. Tar bidiredi prokrito pokke ei prokrito upasokor gun age hina, bhante gunore te dole guri rini sai hina, Buddhore te dole guri sroddha gore hina, tar ontorottun sroddhagan hono homer nei, dhormor proti sroddhagan tar ontorottun hono homer nei, songhor proti sroddhagan tar hono homer nei, achar acharonor proti sroddhagan tar hono homer nei, te nitto se jinissen sei thedok. Ene ene sannye guri dhormo porayon, dhormo achar acharon gorer, dhormo acharon guri guri thai. Te ene ene ekdine bile te sannye guri thakke thakke ede jinghaniyan olode hub badi. Jinghaniyan, jinghaniyan olode sangadik dukkomoy, dugor hada, kontokmoy. Jemon jinghaniyan olode mone hoide, jinghanigan mone hoide jeno goda bekkan hada loi, hadar bichon, hadar iyede pot, bekkani iye hada dola. Iye goda bekkani hada sal sal hada hada de ai. Te se uguredi hujbarari, hujbarari berena dok. Jinghanigan olode dukkomoy jinghani, dugor sagor. Sagoro songotte judi jam dile ekko manuj, indi sajiribo hul no pai, undi sajiribo hul no pai, undi sajiribo hul no pai. Jindi sajitte sat, dukko no, iye de, hul pebar nei. Thik eki rup bhabe, ei je mane hulo je dukko age, ei dukkoani jeno onto dega no jai, jeno side dega no jai. Indi gele duk, indi golle duk, iyen golle duk, ola ore theleyo duk, baji thebar seleyo duk. Baji thebatte seleyo hoto kisu gora pore songsaror ei je jontro, ei je songsarano proti hoto je hamorojjo gora pore jinghaniyan baji thebatte. Benne hoitte belan udibo hoite, belle belle bel dube song, sara din ubo hamorojjo gurinei guriyo, hono rokome pedor batton jode jode, jode jode, jode jode, jinghani hadana. Noney. Ta poreyo jinghaniyen onek jone suge daron gotton, onek jone hintu siyen daron guri no patton. Eto dugo hosto gurinei lalon palon gora jai ei hiyegan. Hintu ei hiyeganore ami sochorachor hono ekko manjore judi hono ekkan judi upogar judi guri diye, amattun mone hoide ole se manuccho more upogar sigar gotto. O? Mui tare je sahajjo gollung, ekkayo mane mui tare je iye gollung, ekkayo monot nei manucchor, ekkayo mo gunot monot no thelo. Amattun dap palode, te mo gunot monot thelo tattun. O? Te judi monot no thele ami bodnam guri deno ni, edok guri upogar guri. More ekkayo, mane edok guri tare gun gollung. Hintu ekkayo gunot no sujilung. Ekkayo monot no thelo. Okritoggo manuj, nanakkan phulona don ami hoi deno ni. Hintu otoso je heyeganore tui sigonottun dhuri pale tuli anor, eh, tor hi hoide sigonottun dhuri tui hoto jotton goror, jar golle habor hure dor, eh, gamile malen hi hoide hajara bajire nile na tara nitto dole guri sagono tumbai sagono gade dor, oto hi hoide suno powder hi hi age, mane doganot se puro wala jinissani oi, hi tumbai tumbai jinis no age na, sini hoto magi magi tara poriskar guri ragor, dol dol habor subor uri pinei dor. Te ebong ki sot sot bhat tonnoi tara nitto bhat habor. Tui ei je benne hotte gumottun udibeyo, tara belle song, bel udibo de sittun rini bel dube song habor jor achi. Ei hiyegani rokkena bekkan gorotte. Ei hiyeganotte tui hoto kisu goror, hintu hiyegane te hi honodin tore kritoggota sigar gocchi? Hiyegane hi honodin to hoda manni? Hiyegane te ta doge te jalloi de te. Ta doge te buro, te to hoda no sunibo, tottun dam nei, tui buro de. Na, na, te to hoda no sunibo, te buro oi jabogoi. Tottun dam nei, hiyegane osubot, te to hoda no sunibo, te osubot oi jabogoi. Ebong ki se sante tore ei hiyeganottun bejago jago de mottun tore no lage. Ei hiyegan tottun pele ja poribogoi. Lokke tui ei hiyeganore tottun mone ole, tor mone ole sipurok, tor mone ole ei hiyeganore tui iri no par. Manuj ei hiyeganor proti eto asokti, eto akankha, judiyo ba hon, judiyo ba tara, judiyo ba honne oi de, mui hoide ore iri no parim. Ikko morode ikko miler proti ekta asokti utponno onai, te hoide mui tore iri no parim. Tore sara mui baji no parim, tore sara mui thei no parim. Judiyo ba holeyo, eh? Judiyo ba hole tar begottun bej priyojon honna hobor pai? Tar begottun bej ahojor jon olode hiyegan. Hiyeganore te itto no jai. Buro oi jeyegoi. Eh, tar se hiyegano loge te ek loge tar jinghani 85 bojor boyot, 90 bojor oyot, 90 bojor boyot, 100 bojor boyot. Oyegoi. To te se hiyeganore iri jadon no sai. Eto hoj pai. Tahole sreshtotar hoj pada manuccho honna? Hiyegan. Hiyeganore te iri no pare. O? Senotte sei hiyeganore onyo jonore te upokar gore de, ta mukkore jibere hor te, tore iri, tore sara mui baji no parim, umuk sumuk je hor nei. Se hodani hitte hor, hobor pai? Se hodani hotte olode ui sibeyo te mane, o, ede bile more iri no pare, sen buji no buji te, sen or, te tar more hoj pai de, sen ore kritoggota guribo gore para. Ortat milebore te je hor, mui tore iri no parong, tore sara mui baji no parim, te je hor none, gecche chiri hotte noi, hintu ede sen mane milebo te mone hotte gecche chiri more iri no pare de, gecche chiri more sara te no bajibo de. Eh? Te sen ore milebo mane sen kritoggota sigar gurinei uri, te mane tare mona, iye, tare pele no ja para. Manjore upokar guribi, sibere hobe hittey? Kritoggota sibe sigar monot rage do. Kritoggota sigar gotto. Ortat gunor bodole gun gotto te. Nun no habe do tore. Onno ekkan ole gun gurile nun haban. Gun gurile siyen aro nun no habe do. Ei se ajaloi olode se hodani honde. Ontorot hintu se jinissan thai. Ontorot se jinissan thai. Ikko manujo, je hono ikko manjore tare mane se hoda hotte ai. Bah, tara hoi, tor bo lokke gore to sini mui mane gom pangai. Tor iyani gom pangai, omuk de, sumuk de. Eh, bai, tui je hodo ino hoda no goros, siyen bari gom lage mor. Mon buji dibatte. Jahate tare gom pai para. Bekkani olode business. Bujile ni? Hintu jibere hoi pebo, sibere hintu business nei. Heyegannoi tar hissu business nei. Nonei? Heyegannoi tar hono hissu business nei. Mui tare sigonottun dhuri pale tuli anongor. Mui tare etto guri hiyede tare mui daily daily hiyede dol dol bhat habongor, bhat habongor, etto hiyede dami dami poshak uri pine dongor. Etto tar duk hosto no piyade, ade jibile no pare, gari guri tare loi berangor. Ei hiyeganore te mane mo hoda tattun mo hoda dora puribo. Tattun mo hoda dora puribo, mui tattei otto je hiyede gam pelangor, tattun mo hoda dora puribo. Ut tole utto, boj tole bojjo, buro no hocchole buro no hodo. Senokke demand hono jone ragan? No ragan. Ene do dam nei hono jonottun buro odak. Dam nei hono jonottun mottak. Hintu hono jone jobordosti no goron. Jobordosti hono jone no gotton hiyeganore. Sunyo sono ola strike gore, pholona bile buro no oi para. Mane hiyeganore hoda hole no sunede hiyegane. Senotte hiyede bhat jobana bondo gocche. Ebare bile bhat pani no hebo, bhat pani bile no habi no dibo ar. Suno no jai do. Ei gana olode senotte. Tui sen gotte ja songsarot, joto kisu gor, sen tui tare upokar gor, opokar gor, sen gotte ja. Tar sindi loi hono mada bera sera nei. Tar sababik goti loi te buro oi jabo goi. Ebong ki muri jabo. Ei heyegan joto joto gotte ja, ekdin ei heyeganore tottun pele jabo. Ei songsaran ekdin pele jabo goi. To bana ei je songsaran tottun ei jonomot tuli jar bode tai noi. Jodokkon na jonmo lode sat, tottun muri ja puribo. To jonmo bo bondo jehetu noi, aro jonmebe. Je aro se miyegan, sei asoktigan, se hojpenagan, je heyegan, je ruppan dharon guribe, sei ruppano proti aro je se hojpenagan, je se miye dogan utponno obo, je singiri hojpebe, sei heyeganore yo. Je sibere mui mone ribegoi, ikkunu ei heyeganore mui mone gorong. Je heyegan rup dharon guribo, aro sibere je mui mone ribi. Guru heye gelegoi sibe je gurubo mui mone ribi. Sagol heye sumilogoi, se sagolore mui mone ribi. Mile heye sumilogoi, je mui mile mone ribi. Sokkene tui jiyot sumilogoi, je sibe tor tui mone ribegoi. None? Ei jonmo chokro bondo noi. Jotokkon song jonmo chokro bondo noi, sotokkon song jonmor odin nitto jonmo loi loi tha puribo. Ei jenotte sei onittota jinissan denedi ekdin ebeli dharmike hoide ta mokkore. Ta mokkore bole hoide mui hoide bhante hom hoide. Mor bhante obar dappe. Ta mokkore hotte ai, dharmik upasok ai. Ta mokkore hoide, "O Prabhu, obe goi ai, aro dakke jecche." Te hoide guro guri hoide ejon leba age, ekko judi tui judi pele jai. Sorry. Hoide ikkun na hoide gurobo mon ekka se sai. Obode aro ekka mile pedoli di. Gurobo mon no sebe na ekkana hoide gurobo ekka ok, gurobo na pore je ekka obe, obar be do. Gurobo osangka hai din thak na. Se oda holo de ani. Ene ene. Obo ai. Tabode ai. Gurobo jada bulan song noi, hoyekdin tolot. Ei songsarot olode ni banor moddhe edokkani ban age. Ei asoktigan, asoktigan odokke ban nei. Asoktiganore Ingreji hodadi attachment hoide. Jemon bo hiyede hagojot bo photogun bo attach goronde. Nok juli no pore do, bacche guri thai di do, attach goronde de. Ei mokkor proti sedokke gurinei attach oi di, ontoran, sittobo monan attach oi di. Pobor proti sittobo monan attach oi di. Songsaranor proti sittobo monan attach oi di. Iri no pare ore puri asokto ba asokto oi thai di ekkore. Iribar no sai di asole. Prottekti manje jidukkun ei je mile degotte, morot degotte, songsar gottonde, bekkun se asokto loi je asokto onei, oi mokkor proti asokto onei, nekkor proti asokto onei, osobar proti asokto onei je okro mokro guri giritti gottonde. Ei giritti gottonde bekkun asokti loi je hokro mokro guri oi. Asokti bekkun mane ui je menbo ami gocche mala no guri na aptokte, iye de, sini dinedi, sini ini gole ne gole, te sot mane gocche dibonge ora. Hongorong guri duri no dai. Sabibe gokrok, gokrok, gokrok gorede. Igun o sanye doronor. Ei je jara jara nahi singiri nei, se hoi tara nang donne olo hojpana meye doye hodon nei aide. Nekko mokko poti hojpana, mokko nekko poti hojpana nange ada. Sinige na siyen olode. Ei jiyot tara mane ek dola oyon ikkunu. Se jodi mane hono jone jodi bangi jodi sele, sobdo gore sen. Roso gore senot bai. Hono jone bangibar nei, bangi dibar hono ari nei. Te tarai bangi pattak noi. Hiya? Tara iyo mane jora jora odak noi. Jodi mane bondona jodi norom ole, norom horom jodi ole sigun do hojoto jai gai gai. Hade mide loi jodi banele do hakka usuri jadi no nei. Igun senokke doronor noi. Igun olode sitto maj dhoromoro. Ei asokti olode sitto maj dhoromoro. Sigun je dokke dhoromoro, sittun bej sokto, lor sigun, lor ban. Loloi iri judi bandile mane mone gor mile ikko morot ikko mane no guri loloi tarare bani tole diya. Sini je pare ikko je. Plastic-o hajei loi bandile, suguri hajei loi bandile, sini jebak koi tara. Hintu ei asokti duri je jokke bani, ar sore pattak noi. Sen sohoj noi. Jei byoktibottun, jei manucchottun progga namok atte hati tagol, atte no tebo, progga namok atter jibettun no tebo, sei manuccho te hintu se duriyen te hono din habi patto noi. Progga ba gyan, bucchoj? Sei progga otoba gyan namok atteran judi no tele, habeda jinissan judi no tele, te honodin sei asoktir ban honodin te habi patto noi. Te sot je asokto oi thebo, asokto oi thebo, aboddo oi thebo poribarot, mokko sidu, pobo sidu, nadin pudino sidu aboddo oi thebo, te sittun te parok oi patto noi. Sei hatiyaran hingiri pebe? Sei hatiyaran pebe olode noiskrommo nange ekkan punyo kormo, ekkan harami ekkan age. Jei manucchottun noiskrommo haramigen thai, ei sei manuccho te iyode bap ma, bei bon, mok po, jabotiyo ghor bari iri parade. Jibettun noiskrommo namok haramigen thebo, sei noiskrommo namok haramigenor gune attun progga namok ostrogan te paide. Bucchoj hodagan? Noiskrommo loi progga namok ostrogan pai. Ei sei progga namok ostrogan loi te olode jabotiyo iyode sei asokti loi banai jeye ei je ghor songsar, asokti loi aboddo oye, mokkor ei je songsar, ghor bari, ma babor proti je asokti age, ma babor proti je asokti, posabar proti je asokti, mokkor proti je asokti, ini jabotiyo hoda bekkani siring guri haibar olode ei progga rop ostro loi. Progga rop ostro jibettun thebo, ei sibe te parede. Siyen judi no thele, bagi aja no guri. Hono jone saddo nei. Thagolloi habile haba jeda noi. Bunduk maille hui hode para godo noi. Asokti enje thejebo. Asokti iri para jeda noi, hara hara. Etto dhoromoro asokti je guri jabo na mone de. Hodo jonottun do nole mone hone ekku nuo nuo ekka ekka dhormo gan, ekka ekka jokke dhormo boi madebak, bhante hoto hoda batta sunibak. Tarattun ole bore no hoide, tarattun ole bore no hoide, mokko iri niri bhante hodakkoi aide. Hintu tarar mone degede, ekko iri mane habo long iri, mokko hingiri hebo, hobo hingiri hebo. Te mone hotte iyot mane motte hub important ei sidegan gorana. Indi ole te se sidegan hitte gorar hobor pai? Karon tar se mokko proti asokti age, tar se hobor proti asokti age. Ei senotte. Hintu te ekkan hoda huri fele guri hi? Te mone hotte mui palangor mo mokkore. Te mone hotte mui palangor mo hojibore. Hintu te ekkan hoda huri fele guri hi? Bekkune nijo nijo kormo pholo onusare nijo nijo loi se oye gani. Ai de de. Ei je tui je bhat hat, tui bhat hat je tui mo punyo loi bhat no haj, to punyo loi tui se tui bhat hotte. Tui ago jonmot dan gocchoj, ei se danor punyor phole tor olode ei jonmot. Manuj chine jara jara nahi iye gocchon, jedukkun nahi manuj oyon, igun jabotiyo goda bekkunotte hiju na hiju punyo phol age. Hintu tara sittobo kolusito dhorone tara sedokke ei jonmot pabo kormo gotton. Tara sittobo kolusito onai pabor mane pabi onar harone tara ei dokke dhoronor pabo kormani gotton. Hintu tara se agede onek onek jonmor agede hoyto ekkan jigun ekkan punyo kormo gocchon buline ei jonmot tara sujug peyonne aro punyo hoibatte, orthat manusso jonmo lab gocchonne tara. Te ei manusso jonmo lab gurinei tara, sei manusso jonmobore hi gottonne? Britha fele dedon nodi. Sujukkore ene bade fele dedon nodi. Sujukko ene bade fele dedon nodi, nana ekkan pulubaille hamorosse oi. Pabo kormo acharon gurinei guri jinghani ore fele dedonne. Hintu othoso ei jinghanibo olode jemon bodhisotto. Bodhisotto te ta jinghani te hi, prottek jonmo, joto pala te jonmo loi, jei jonmo dusar ekkan jonmo te britha no de. Jei jonmo loye sei jonmobot te je ekkan ole ekkan, ekkan ole ekkan, ekkan ole ekkan te parami puripunno guri guri jei guri tar. Prottek jonmor ekkan tar lokko uddesho. Prottek jonmottun te ekkan ole ekkan te parami puron gocche. Manuj onei hoda bad dile di ta, emana hulo jine jiyese, emana hulo jingani bucchana bad no dede re. Jemon ei je tui budbare, mane honbare mor poritran pat gere chibu. Mor poritran no do senokke dhoronor. Je bottok poritran, bottok poritran otte hi hoiche dede? Sotto odhisthan. Ar sotto odhisthan parami ante puripunno gocche de so. Siyot ekkan sotto kriya gocche de je. Ma babe bile jeyon doi, moro dogani iye, moro iye mane dogani dole guri no udi. Tengani yo no sole, adi no ajadi jei no parong, dogani yo dole guri no udi, udi no parong. Ma babe more fele jeyon doi, gai gai agon, bile agon, tui firi ja o ja. Buddhor gun, sottor gun ote je tui bile ei sotto hodalo tui firi ja. Sanye tara odhisthan gojjede. Agon am firi jebi ede. Agon am firi jebi ede. Ei janye gurinei iyot bana se jingani noi, ei je bandoro hulot, ei huguro hulot, iyot ei guru hulot, jodokkani hulot jonmo loye te, prottek jinganittun te ekkan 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 guri punyo hormo gocche. Ei jemen ek somoyot nahi ei je horgojo hulot jonmo loye te, horgojo hulot jonmo loye te sot. Tara te mangot tare mane ecche bida bile iyo gosor din ecche dan gorede somoi Brahmon sromon pele dan guribo. Ene na bekkune siyan ekko dhoronor bekkunore utsaho gocche, horgoccho. Tare ikko Brahmone tai duje dan toga. Te ani degoi her huri nuri. Gaj ande guri ai. Ha horgoje gaj ai. Ade mudo ino no hang ho. Mottun ade era pora no mage. Mottun era laibo de. Obo ai sale ha. Era laile sale era din bebosta gurimi ai. Tate hi gocche? Agun jala baji de Brahmon jare hade Brahmon. Mui hade ei agun rasta de mui jam dim. Jam dim. Jokka muri made. Jam dim hade sokka muri mu hade eragan nigilibo. Te se eragan te he. Otte. Brahmon jare. Te se hodan hone hoi. Ekko jam de dag nana. Sanye gurinei nijore nije tiyek gurinei guri oleyo muri jang mone hole, hintu mottun je punyogan lagibode, mottun je parami lagibode, sanye senokke doronor doromor bijjo je strong, bijjo loi senokke doronor hamoraj guri pacchede bodhisotto, senokke tei te Buddho yegidi. Ei jidukkun nahi tui orhot, orhot bhante degor, ei jidukkun nahi orhot bhanter hoda tui je kahini sunor, nonei? Igune jabotiyo hoda bekkani sanye dodo mohot, mohot hormo guri guri, hormo guri guri tara parami guri guri gocchonne. Ta amattun porane jabotiyo hoda bekkani ami boide boide aramse pedong. Ago jonmot toye di sini jinissanile ei jonmot do bhog gorir, nonei? Ago jonmot ja hissu dan horoj gojje, dan punyo hormo gojje, se dan punyo hormor phole ei jingani moddhe ami hedu dhon sompotti tenga poje eni per. To sini ami hide aramse ei he jingani hadello. Aramse he jingani en hade hade bana time bajuri regi ai. O, ei jonmor moddhe hom dan no guri ei jonmor moddhe. Jonme jonme, jonme jonme sanye donnor gunni bodhisotto te iyot punyo hormo gurinei guri, parami gurinei, purno gurinei guri do te Buddho yegidi. Te ei je manucchun jidukkun degong, igune sobai punyo hormo no gorana noi, tara ek gocchonde se agode asole jonmo, hono jonmo tara punyo hormo gocchonde. Ei sei hormo phole tara ei jonmor moddhe batta don di. Tui hajar lakh chesta gor mane tui tottun tappe to, to mukko suge hedo, to mukko tui boido de habe de tottun tappe. Hintu tatto jodi sei punyo parami jodi no thati oi, boido de hebar punyo parami jodi no thati, ta jodi ago jonmo jodi dan punyo kormo jodi no thati, tui jedok chesta gotte jat, te je he peta noi. Te je he bedon oi. Bichitro hormo phol, bichitro punyo hormo, punyo hormo phol no dagaj ikko gabur gora ejede bo idu. Te hi hocche? Tan ekko sagori bola mattor loi dede. Hintu ta hormo pholor sade hidokke dhoronor dhorun. Tan ekko se muri nei muri. Ikko ai jum guri guri hebatte age. Arekko nag loide, se nagko loi boide de hebar ajai, nag loide. Hintu ikkunu jum habebe har, har. Manye jum habana hoda badin te ikko manye do gabur guri har ebar. Pun sijok guri sa. Kormo phole hi gotton no pare manyore. Othoso manye hintu se dokkani no budon de. Tara mone goronne hide? Tara mone goronne olode hide? Kormo golle te habo ei jonomot, age lotte bile kormo, te bile iyot dhormo. Hintu asole manje olode kormo pholano begottun sreshto olode kormo pholano ajolotte. Siyanot doi olode tor ei jinganibo. Te tara no bujon de hi, tara mone goronne mui palangotte mo mugore, mui palangotte mo pugore, mui palangotte mo jigore. Tara mone gottene hintu asole bekkune nije nijor punyo phol nije bhog gotton. Nijor punyo phole nije hadonne. Tui hame potte yo, tui mane mone gor na gabur guri hacche ai de, tui hame potte tui dogan docche bejai no guri parotte, bejai no gorotte to bakko judo, to posa batte judo. To bakko bejai no guri abi, to mukkotte yo bejai no guri bere. Bejai no guri gori tor jedukkun income odon, sigun bana totte noi, tui mone totte noi si. Tui to mukkore habor, to pugore habor mone gorotte ai. Otta to bakkottun tarare dotte. Tar ortho olode oni. Hintu asole jinissan siyan noi. Tui bejai nei gurinei guri jedukkun tenga poje lab goror, siyot olode to mokkoro age, to puboro agede. To mokkoro punyo phol age sot, to puboro punyo phol agede. Toro punyo pholo age. Ei senotte tui sedokkani biji paracchoi. Jidukkun mone gor 100 tenga bile lab oyon noi, se 100 tenga olode to mokkor, to pubor aro tor punyo phole se 100 tenga. Tor gaga punyo phole 100 tenga noi. Tor gaga punyo phole 100 tenga tun tui mone gorotte, tor punyo phole tor hamai gurine, tor ron dukko loi tui 100 tenga hamai ecche, 100 tenga pecche, sigunottun tui tarare bak dotte, tottun bak dotte tui mone gorotte. Hintu asol hoda se anya noi. Asol hoda olode tara punyo phol tara sin. To punyo phol alada, tara punyo phol alada. Asol hoda olode se jinissan. Ta tui mone ole tui haman, mone ole tui edi gorot lami jaga ja. Tui gorot lami gele tara je oboinno teba. Tui gorottun jaga ja, tui mone ole muri ja, tui muri geleyo tara je oboinno teba. Tui mone otte tui palor aide. Hintu sen hitte mone goror? Tui palor hitte mone goror? Tui palor mone otte ole tottun asokti ektal guri age. Mokko proti tor asokti age sen otte. Prottekti jonor se asokti an, edaro se asokti an age ekhono porjonto. Ta mokko proti ekka asokti age. Dei, ei lotte ta mokko adi jabi ai hor. Ekkan guro ekka om na hor. Gurobo jodi ole mane ekka jabi ai. Ene ene thelo hoyekdin. Hoyekdin thanar poredi. Ho, ho delo. Morot po olo. Ene ene morot po na poredi. Hi jekkene mane andacche dangor tigol oye gi. Gurobo ai. Hi jekkene andacche dangor oye gi. Changmani nagorot po obakke. Janyok to oye gi bili. Ade mui bhante madi hor. Ade ikko no na. Ado ke jecche. Ikko no hoccho na. Tui jodi ikko jodi bhante ole goi. Gurobo hingiri dangor gorim mui? Gurobo hingiri palim? Hingiri hebong? Enyo dono hoda batta hotte ai. Te ede hotte tumi, tui hadi dileyo jem, no dileyo jem hotte jen gotte jat. Tui hingiri dile jem, jen dile jem, jen dile jem. Je goi, to hingiri dile hi, no dile hi. Mor to hono, mor hadi norokor pod do hono tui bondo guri no dibi. Mo norok mottun nijotto bondo gora puribo. Mor he dugor pottan, mo dugor pottan mo nijotto bondo gora puribo. Tui do hono more bondo guri no dibe na. Mo jonmo guri do tui hono bondo guri no dibe. Mane mui habor lodo, mui hongotte se no pala mane orotte. Judi moronan judi ejede oi, moronan judi ele sotti bada guri paribe na. Mane atte bul hoda no ne sini. Mane oro na gele bul hoda. Tui hotte mane no more mui muri gele bada guri no paribe. Ei jenokkani mone gorne guri tai hojji. Sarong guri jeye goi de. Ene ene bhikku oyegoi. Bhikku onei oi dhyan bhabana gotte gotte nahi jeradi margo phol lab gocche. Tribidya sumutto arahat margo phol oyegoi. Arahat onar poredi bole ekdin sidu jeye. Ta mokkore ekkana semmoi. Mokkore ekka semmoi gurinei babinei babi jeyede ai de. Mokko gora jeye. Ene ene sidu. Hangor jene je siyong diyong hana poredi. Iye, dhormo desona gocche goi. Dhormo desona gurinei dhormo hoda sunine sini. Ta pobottun ar thebar mone no horar. Ta pobottun ar gorot thebar mone no horar. Te ta poboyo hi gocche? Te yo mane iye oyegoi. Te yo hi hoide? Bhante oyegoi te yo de. Atte mo nijo dugor muktigan mottun gora puribo. Ei, edo noi, se hoda hotte ai. Te hoide, muiyo bhante mudi hor. Ene, ene. Te yo bhante oyegoi de. Te ebong ki te yo bhante oyegoi, tar upodes penei pei. Bhante oyegoi, ene ene te yo oyede. Te yo orohot oyegoi. Ta pobo yo ai de. Ta pobo orohot onei ene ene tar sei ta mokko. Ta mokko sinde orotte, "A mui hode ei songsar, mor ei girihobat olode tara dijonotte." Polim olode nekkole olode mor girihobat, te se podole poboloi. Tara ajole olode mo songsar olode tara. Ei kore tara dojon nei, nekkoi pele jeyegoi, mokkoi iye de poboi pele gelo, ekko mui gai gai. Adi, muiyo bhante umodi hor, muiyo bhikkhuni umodi. Te sen te hone oi. Te iyo mane girihobat gurinei guri, probojito onei oi, bhikkhuni onei oi, te iyo orohot oi jeyegoi. Asole ese guri ja. Mone mone bhabi sa. Orohot obar biji age hotoso. Milebottun age hotoso, morodottun age. Hintu jotokkon porjonto huj no parai, sedokkon porjonto do hobor no pai na. Huj barele na hobor pai. Ami jemen mui hi hong hobor pai. Onek jone bile hinyan goda jingani bhante loi thebe nai. Dega jana parami agonde. Monge tui parami tui je hogora bator aja hitte thebe tui. Ikko hama na tui. Eh? Ikko no hama, ikko no hami nami bebostha gor. Orthat tui se ago jonmo parami loi te hi hoide ei jonomot bhikkhu loi thebe, se nokko aja no oi tui. Ei jonomot tui hi hoide poroborti jinganitte tui ei jibonot tui parami puri pebatte goda jingani bhante loi thak na tui. Niskromo parami puri puron gor na. Jahate hono ek jonmot nole ek jonmot tui jahate hi hoide nokko nei irinei tui bhikkhu onei oi bor ode paris oi. Niskromo parami puri puron guribatte tui sara jingani bhante loi thak. Ago jonmo parami agonde honna hobor pai. Se ajalo noi. Tui habar pele nai. Hobare, pelem nai. Parami thele do je thei. Parami no thele hi loi thei dum. Parami no thele hi loi thei dum. Hi dukko hoda hocche tui. Parami no thele mane, parami jodi no thale, tahole tui parami puron na tui. Parami puri puron guri tui goda jingani oi thak na tui. Parami nei hobor pai, jogon tor to sondeho age, jogon tor parami proti tor jehetu sondeho age, tui parami puri puron gor. Nonei? Dhyan somadhi guribatte orohot obo na? Parami thale do hom. Parami mane hi aro? Parami tui ebatte tui dhyan bhabona gor. Ei jonomot orohot ono no peleyo, ei jonomot margo phol no peleyo, hono ek jonmot, ek jonmot nole ek jonmot, hono ek jonmot do totto margo phol phulibo do nonei? Nonei? Ei sanye dhoronor jinis ikko raga puribo ontoror moddhe. Itarattun parami elo, tanekkottun parami elo, tamokkottuno parami elo, otoso goror songsaror asokto loi tara eto hulon jong bana jene je gor songsar gottonne. Hintu iyen hobor bodole tattun niskromo parami elo. Niskromo parami elo, orthat niskromo mane hi? Agodi o te sino guri songsar tyag gocche. Griho tyag gocche agedi, tohon to sromon oyegoi. Niskromo parami puripunno gore dele den sromon onei oi. Griho tyag gurinei guri. Judi mone gor, tui judi tor goran irinei iri tui judi sromon judi oi, tor bap ma mok poi irinei iri tui judi gor, tor po saba irinei iri tui judi bhante judi ocche oi, sromon judi ocche oi, bhante judi ocche oi, tor se olode tor sindoi. Goda jingano tui judi habor loi judi hacche oi, tor sindoi obode niskromo parami utponno obode. Tor sei niskromo paramir utponnor phole, utponnor gune, tor hono jonmot, tor judiyo ba sinokka jonmot hi hoide mokkor, po sabar, ma babor, itto sohodomor, songsaror, dhon sompottir proti ektal asokto oleyo, asokti ektal guri, ektal guri oleyo, jedokkani tor bhog sompotti thakte sat, tui sini jabotiyo goda bekkani tyag gurinei guri totto probojje lobar lai. Probojje loi paribe loi, tor se proggarup ostro jinissan, he, tor se asokti gani habibar lai. Asokti gani habibar ostrogan proggarup, progga. Tor se progga jinissan tor sot gai gai utponno obo. Tor se niskromo parami punyor phole. To senotte se niskromo parami puripunno guribatte jibonot ek polla olo sromon ona dorkar te. Ei life-anot hono hissu no palle tui, mui honge hi? Mui honge manuchunore hi? Hono hissu no palle tui at least se tui se channel-ot tui hami humi jabo ja. Ei life-anore tui hamot laga. At least hono hissu no paron tui sromon ole o. Hono hissu no paror, to jibonor moddhe ek polla tui osto poriskar ole dan gor. Hono hissu no paror, to jibonor ek polla ole tui ede sibur dan gor. Tui muri gele manje to nang osto poriskar dan guribak, tui muri gele to manje hile to nang aide song dan guribak, se ajale no thik. Punyo hormo gotte, osto poriskar dan gotte, song dan gotte somoyot manuj mora no pore. Ton tui tor bap ma muribak, tor bhei bon muribak, tor mokko muribak, tui se onurutti sete tui osto poriskar dan guribi. Tui punyo hormo guribe to hojone muribak to, totte tara. Hojone muribe, noni? Te tui jeda agocche, tottun tenga poisa agonde, tui se solabot tui hede, bhante gunore siyong haba, siyong dan gor. Bhante gunore siyong haba, siyong dan gor, to bhante gunore hede, sibur dan gor, bhante gunore sabek dan gor, bhante gunore osto poriskar dan gor. Hono hissu no palle tui at least se nole gor na, tui mokko iri no paror, o, osto poriskar ami tui puri no guri no te, osto poriskar ole dan gor. Jo jinis ne parami nigile jabo. Life-anor moddhe tui hi hormo golli de, tahole? Hissu jinis tor judi ekkano judi tui judi sedokke dhoronor tor ontorot gade rage para para ekkano sedokke dhoronor punyo hormo judi no thadi monot, life-an tahole tui judi mane amot potti unore hi hadele de tahole life? Hissu guribar nei, no nei? Oi jenotte olode hi de, niskromo parami sangadik ekkan dol jinis. Igunottun orohot obar parami elo. Orohot obar parami elo, hinole tarar hidi senokke gor songsar irinei iri habor lonar tarar saddo oyede. O, sade? Dharmik ubasoke, taiyo Habor loi nile dharmik sthabir-ot jai de, dharmika sthabir. Dharmika thero, taiyo orohot oye. Tai hi de? Ta pobo, taiyo orohot oye. Ta mukko, taiyo orohot oye. Ei, se hoda hoile ekdin. Bhante gune ai. Bhante gune ekdine mane, ei iye gottonde. Dharma sabha ecche hoda batta, hoda batta gottonde ai. Te bile sode sode bondhugan hodonne, dharmik ubasoke te nijei dharme protistito oye. Te nijei hoide dharma palonor harone, dharme protistito tanar harone, girihottyag gurinei guri purgojje oinei orohot olak. Ta mukkoyo tarayo mane orohot olak. Te siyot Bhogoban Buddho ene bijor olode, "Bhikkhugon, tumi hi bisoye alochona gorotte? Ete hodi hon bisoye alochona gorotte egottor oye?" Te, "O bile bhante, enokke ekkan danda bisoye." Bhikkhugon hoide, "Pondit manuchchune hoide nijotte ba porotte hoide tara somriddhi kamona no goron. Ortat dhon sompot, sai sompotti, ei jinissani tara kamona no goron. Dharmik manuchchune hoide dhormore tara nijo soron ijebe grohon goronne. Dhormoganoi sreshto, dhormoganoi mor sob kisu, dhormoganoi olode mor sompotti, dhormogan olode mor songsar, dhormogan olode mor ghor giritti." Iyen hone hoi, mane senne dhoronor laganne ade. Dharmik manuchchune olode mor life-an olode ei je life-an olode mor life. Dhormogan olode mor jinghani. Dhormoganoi olode mor sob kisu. Mor je iye, mor bap, mor ma, mor attiyo sojon, mor gedi hudummo, mor bondhu bandhob, jabotiyo goda bekkani olode bana dhormo. Dhormo sara mor hissu nei ar. Ei sen dhormogan oi sen. Ei se hoda te senokke dhoronor goron hotte. Ei senokke hone hoi Bhogoban Buddho. Te iye ekko gatalo basan gocche de hi? "Na atta hetu, na parassa hetu, na puttam icche, na dhanam, na rattam, na iccheyo adhammena, samiddhi mattanu, sa silo va panya va dhammiko siya." Jibe nijor othoba onyo jonotte putro ba dhon, senokke dhoronor hissu icche no ragai, hissu tar monot nei. Jibe odhormo loi nijor somriddhigan icche no gore, te olode silo somponno, proggaban aro dharmik oni oi thai. Tade je manuccho nahi motte, motte mane dhon sompot ba hide tenga poije nijotte ai, tenga poije rejjo, ini hissu jibe kamona no gore. Nijotte ba manjotte yo ade. Totte aro onyo jonotte yo jibe hono jonotte mane nijotte no guribo, onyo jonotte se tenga poije dhon sompot rejjo iyeni hissu kamona no gore. Ortat kamona bolte tattun nei. Dhon sompodor mai iye mukkur, dhon sompodor rejjo iyeni hissu jibettun mane dam nei ekkayo. Mogo dam nei, mogo kamona no gore, posaba yo kamona no gore, tenga poije kamona no gore, dhon sompotte kamona no gore, rejjo kamona no gore. Nei? Jibe nahi gecche gecche dharmik, sibe ai. Jibe odhormo loi, te olode hi aro? Odhormo loi aro, odhormo gurinei guri te nijor somriddhigan icche no gore. Nije mane briddhi obar, nije develop obar, se jinissan te icche no gore. Te olode hi de? Se manuccho adi te hintu sokkene siloban, proggaban. Te sibe hi olode dharmik manuccho obode. Sokke se manuccho dharmik oni othadi. Je manuccho hi de nijor aro onyo jonor dhon sompotti ini no sai ade. Pudon, mogodon, hodon, ba rejjodon, sini icche no ragai. Te aro sibe olode odhormo loi nijor somriddhi, nijor development an jibe no sai odhormo loi. Ei sigune siloban, proggaban, oni othane tara. Tar mane olode siloban manje, geni manje, dharmik manje, tara nijotte aro onyo jonotte posaba, rejjo, hissu tara icche no goron de. Odhormo loi ebong ki, odhormo loi tara nijor somriddhi-ano tara icche no ragon de. Ei se hoda holode de. Se desona sejonar sathe sathe onek jone srotapotti sanye dhoronor lab gollak. Te ibe olode se dharmik sthabir-or upokkiyan de.